Hello, azürübo. Nüsa alala kilim yapsu atsü tüsho akin atola Thrünpuh amiyo hode nüsa alala rhangdung atsü nü lang lade. Khihni isa yo lesson ching müide akhuhbe thsüde. Amiyo borübo alala kilim, asühbe borü miyo salam khimshichoh, tüsho azürübo ki ha thangela. Khihni nimung ching nünü küde nübuh kilim, miyaun tüsho amiyo buchonü, ju nangde kamruhroro, berü borü ki miyaun tüsho trede alapü thsang. Kitu yapsu isa lu lakhi ju lesson 4, thiyam ching thsangdankhi. Kitu yapsu yo mulong yu. Makarünü nibuh abuhnü thsangdankhi mükhe mükimchoh, tüshe shepünü asühlamkhi luchonü lümlüm larü. Michit mütu arü thrikhapünü abuh künü. Kitu yapsu yo lesson a isanü Daniel, Joseph tüsho David rhangdung mükheamnüde anikhitpü thsanü. Isanü akhuhde Daniel thrikhap anikhitanü. Api ju athunurü khide miyu anirü tüsho yakli atsü lakheah. Api ju mulonglam Thrünpuh mütsürü tüsho kiulongthsüpünü, mütamkhüntamnü shepü tüsho Thrünpuh mükingaün shepü thadashe mo tülang tamkhüntamnüde lakheah. Tüsho apinü nimung ching mahsamkhi tamkhüntamnüde lakhi hode api yakli danyukhi ching lakheah. Tüsho kamruhroro Thrünpuh thsungkheaknü kim akhuhkhitde lakheah. Apinü küyimkishe mülakbah tümü tüsho apinü Thrünpuh kheak lang akin lakheah. Manibuh ching küyimki isanü Joseph rhangdung yukhan akheahbanü, api ju Jacob tsührü akheambuh lakheah, tüsho miyu anirü tüsho yakli atsü lakheah. Apinü kamruhroro abuh miyu anide tüsho abuhnü athikhi rhimo alala mulong athurunkhinü rhimode lakheah. Akhungabarü thulu ching limshang ching rhimode lakheah. Kü khihsa lalashe akhungabarü ki amiyo khinü mode müthade miyu anide arü ki ashurü bürüde lakheah. Sambuh ching isanü David rhangdung yukhan mücho, api ju nambimik yo nabro lakheah tüsho khide mürangde rhimorü mihtsürü. Apinü kamruhroro thsümüdükde abuhnü thakhi miyu anide akhungabarü rungde lakheah. Apinü miyu anikhi tüsho danyukhi ching lakhi hode Philistine kurong kheak akuk mükheah. Arü rhangdung nangde alapü thsungkheaknü isanü rhimo ani niku chingnü tankihkuklah. Thiyam rhimo ching rungachihde arhimopü, berü borü miyu anipü, homework kim dikti ching asühpü tüsho kim alala ching Thrünpuh ki makshe jihde tamkhüntamnüpü. Harü rhimo ha khide achakbah tütüshe isanü mutuklode lang rhimoanü, tümütüsho isanü küyimki mürangde arhimobanü, Thrünpuhnü isa rungbah tüsho api khide asühbah. Daniel, Joseph tüsho David rhangdung nangde isashe danyukhi rhangdung khülang lapü thsungkheaknü tüsho tümü kuhi ching lalashe Thrünpuh ki müchamachihde alapü thsungkheaknü api ki arung kheangde isa rukhühnü tamkhüntamnüanü. Miyobuh Atungbuh, Daniel, Joseph tüsho David nangde isashe danyukhi rhangdung lapü tüsho nü miyu anipü rungang. Kuhi amütsü dünjichokishe nü kheaknü müchamachihpü isa ki rungang. Amen. Daniel, Joseph tüsho David nangde isashe danyukhi ching lanü tüsho küyimkishe thsümüdüknü. Thrünpuhnü nüsa alala mungküsha.